Akka tettwalim ihi, wagi umi qqaren l'avis de recherche, meḥsub si 2014-nni ur d-iban ara aṭas i dak-iqqaren belli yeddispari. Pourquoi i yeddispari justement? Ihi ma yella wi t-iwalan ay atmaten neɣ a tiyessetmatin, ad aɣ-d-isiwel ar ulac yiwen, ulac sin, ulac tlata, ulac rebɛa, amek tebɣam ad yili wis xemsa? D'après wigad t-iwalan i tikkelt taneggarut, nnan-ak ay shetrif, meḥsub ur yeẓra ara d acu ad d-iqqar. Llan widak umi yenna belli sɛiɣ 40 imelyunen n warraw-iw, netta ur yezwiǧ ara même pas. Llan widak umi yenna belli yumayen-agi ad d-aɣeɣ yiwet tkerrust électrique, wa ad xedmeɣ l'excès de vitesse s l'autoroute est-ouest, nekkni ur nesɛi ara même pas d'autoroute. Bref, wigad t-iwalan ad aɣ-d-siwlen ar tedwilt umi neqqar yufeg-aɣ uselway. Ihi tagi umi qqaren ihi d yiwen i yuḍnen meḥsub, mi yuḍen iruḥ ar s amejjay, ixdem-as-d meḥsub un scanner. Di le scanner-nni ay atmaten nnan-as belli tesɛiḍ akafar deg wul-ik. Ebba amek ara s-xedmen l'opération, ulac ttawil s wacu ara tt-ixdem di tmurt. Iruḥ ar tmurt-agi n Fransa, mi yewweḍ ar tmurt n Fransa, ar Val-de-Grâce, nnan-as a weddi, yesɛa acu k-yuɣen. Nnan-as, oh, i ukafar-agi i yellan dagi, nnan-as a weddi, ur tesɛiḍ ara rien du tout. Ebba akafar-agi tesɛam ay atmaten, tesɛam-t di scanner-nwen aqdim. Ebba win umi txedmem le scanner ad iddu le même kafar. Nnan-as amek ara nexdem ihi, nnan-as amek ara txedmem. Ur d imelyaren-nni ara tettṣerrifem ay atmaten, ara tettṣerrifem di lǧameɛ lekbir, kan ad txedmem kan yis kra n les hôpitaux, wa d-aɣem meḥsub les scanners ijdiden, mačči win yesɛan ciṭṭaḥ, win yekcem ciṭṭaḥ lkufr deg wul-is, ad d-iruḥ ar tmurt n lkufar, ad k-yini kkset-iyi-d, sɛiɣ akafar. Ebba wagi tettwalim ay atmaten d amejjay simple, un simple amejjay meḥsub tranquille kan, ixeddem d'habitude akked yemdanen normal. Ima yeṛumark yiwet lḥaǧa, win d-yusan ur sen-d-ḥṣa akk, meɛna di tezmert-nsen, yumeɛna win d-yusan ad s-yini la chirurgie esthétique, yiwen ad s-yini bɣiɣ ad ttemcabiɣ ɣer Michael Jackson, yiwen ad s-yini bɣiɣ ad ttemcabiɣ ɣer Madonna, yiwet ad s-tini ttemcabiɣ ɣer Maradona, kul yiwen amek ara yexdem. Am wagi, iruḥ d-ini-as nekkini bɣiɣ ad ttemcabiɣ Takfarinas, akka tettwalim ihi amek ara s-yexdem, wagi yesɛa les dents de malheur meḥsub myayent, ma d Takfarinas yesɛa les bons de bonheur, meḥsub les dents de bonheur, xeyyfent. Iddem-d ihi, iddem-d amenqar, yerna-d amelleḥ positif, tak, tak, sslam ɛlikum, ma nekkini commencer les travaux, inchallah d'ici 2 mois, ad nettemcabi ɣer Takfarinas. Ebba wagi tettwalim ay atmaten, akken qqaren, uḥdiq mebɛid iwala-tt, ungif ad teddu ar tt-iẓer. Ebba les mandats-agi, ma ihwa-yawen rebɛa les mandats-agi neɣ rebɛa les planètes-agi, d netta i t-iwalan, ma d tis xemsa ad d-iteddun, mačči netta i tt-iwalan, d wiyaḍ i t-iwalan, wiyaḍ-nni nnan-ak belli ma mačči d netta, c'est-à-dire siwa aqerruy-agi-ines i yettemcabin ar les mandats-nni, neɣ ɣer tigad-nni iɛeddan, ma d wiyaḍ akk meḥsub ur zmiren ara. Rebbi ṣaḥa. Ma d wigad ay atmaten ad twaliḍ uma iɛeddan, yella-d ṭṭrad gar tmurt-agi n la Libye akked tmurt n Lezzayer, nnan-ak imi la Libye-agi ak-qqaren belli lɛesker n Lezzayer kecmen-d s wayen akken ur nlaq ara meḥsub clandestinement ar tmurt-agi n la Libye, meḥsub ils ont violé les frontières-nsen. Eh ben, neḥseb, nmuqel, ad nefhem, nufa-d belli c'est complètement faux. Mačči d lɛesker wigad-agi, mačči d les unités spéciales, non, wigad-agi d simple ixeddamen, ruḥen ṭṭfen-d achantier au noir dinna, n la peinture, au lieu d-krun l'échafaudage, ad ɛeṭṭlen, ça coûte cher, yernu yezmer ad sen-faqen, xedmen-t kan s imraren, akka tettwalim axeddim ay iḥu, yernu ur iqqers uyeddid, neɣ meḥsub ur iqqers ubidun, ur d-nɣil la peinture. Bah oui. Eh ben, akka tettwalim les forces, akken qqaren, tella l'aviation di l'armée, tella l'armée de terre, tella l'armée de mer. Eh ben, la plus efficace di tmurt-nneɣ ay atmaten, tagi qqaren-as la section Xurutuf, meḥsub wigad-agi ttawin-aneɣ-d les problèmes s uqemmuc-nsen. Akka tettwalim yiwen iprovoki Maroc, yiwen iprovoki Tunes, wa ad iprovoki Lɛiraq, wa ad iprovoki la Norvège, kul yiwen d acu. Mbeɛd mi ɣ-tt-id-wwin, mi ruḥen ad ẓedmen fell-aneɣ, ad sen-nini mort de rire, juste pour rire, MST, et cetera. Bah, je vous assure belli amsik ad terrem tamurt, tebbehdem-aneɣ, tzemrem ad teǧǧem les frontières ouvertes 24 heures sur 24, ulac akk win ara d-ikecmen. Eh bah, ayen akka d-nniɣ ay atmaten, ɣur-wat wid yettamnen, d iles-iw i d-yecḍen, lmeɛna teqsed bab-is. Ayen akka akk i d-nenna dagi, yella wayen yellan yesɛa les sources officielles, yella wayen ulac, semmit-as ahat d asnulfu i d-nesnulfa, neɣ ma twalam belli mačči d asnulfu, d asfuǧǧeɣ meḥsub, init-as kan belli ihi si lqanat Les Égouts i d-yebronca, tout simplement. Eh ben, par exemple, ma ad tettwalim meḥsub, yani, dans le fond, neɣ dans le fond, exactement, tamaziɣt, akken qqaren, d tutlayt tunṣibt taɣelnawt, meḥsub tamaziɣt est une langue nationale et officielle, mais à une seule condition, ilaq ad k-tt-id-icreḍ ṭṭbib, wa ilaq ad k l'ordonnance, wa k-tt-id-icreḍ Naɛima Ṣaleḥi, akk wigad akk yettemcabin ar Naɛima Ṣaleḥi, sinon ur tt-teqqareḍ ara. Meḥsub yiwen ma yella, par exemple, tiens, yiwen inker laṣel-is, amek tebɣa memmi-s, ilaq-as ad d-demande l'autorisation i baba-s-nni inekren laṣel-is, bac akken ad iɣer tutlayt-nni, iger ur tfuji déjà baba-s. Eh ben, wagi tettwalim ay atmaten, amek ara kem-ǧǧeɣ, non, obligé kem-ǧǧeɣ a tislit, xas ass-agi d-teddiḍ ɣur-i, xas ass-agi d-teddiḍ ɣur-i. D wagi d ccreɛ n ddabex, mi ara terbeḥ la J S K, mi ara terbeḥ la J S K. D ccerṭ-iw a weltma, qbel-it, neɣ amulaf, uɣal s axxam-nwen. Yelha lala, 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 yelha lala, ass-a d turar. Yelha lala, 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 yelha lala, ad yenhedd wedrar. Iba, wagi tettwalim ay atmaten d isli, yerwi-yasen si lkurṭaj, iruḥ direct ar lmatch n JSK, isdukkel-asen lferḥ n JSK akked lferḥ n Purari, cac akken ihi, Yeɛni kulci mebruk, ncallah d lferḥ ay dumen. Balak ur ken-tekkat aytmaten tiṭ parce que akken wten sin ifuruḥ au même temps, llan widak yesɛan tiṭ, llan widak i yebɣan ad wen-sxeṣren tameɣra-agi, zemren ad wen-d-qqimen mebɛid, kunwi ur ten-tettwalim ara, ma d nekni, ad ten-nwali aytmaten, ils sont très, très durs, très, très efficaces, akka tettwalim, yeqqim-d s tirbulit, l-ayadi lxariǧiya neɣ ẓer d acu-ten, mais zemren ad wen-sxeṣren tameɣra, mbeɛd akin i d-ɛniɣ d les supporters n JSK i yenɣan winna Ibusi. D aḥekkay. Iba tagi atmaten, c'est les salles des fêtes, meḥsub i widak ur nesɛi ara lbidji ameqqran, yufa-d les salles des fêtes, meḥsub à moindre coût, akka am tagi tettwalim, par exemple, semman-as salle des fêtes Nexla. Meḥsub, j'imagine belli ddaw tezdayt, avec abidun n lmusiqa, abidun ad teṭṭerḍeq am itutu, c'est-à-dire, il a les options nniḍen, ma tebɣiḍ bidun lmusiqa, ma tebɣiḍ bidun les invités, bidun lmakla, bidun isli, bidun tislit, bref, akken qqaren, ur tezmireḍ ara lǧanaza, ur tt-id-tɣurru ara. Tout simplement. Acu tmara k-irran. Iba, zik teqqar-ak Crifa, bqa ɛla xir ay Aqbu, tura ifuk zzhu. Iba, tura non, bqa ɛla xir ay Aqbu, ifuk ula d zzwaǧ, akka tettwalim. D'après apanu-agi, tamdint n Uqbu ad tuɣal spécial pour les célibataires. Meḥsub, même widak yellan zewǧen zik, ad ten-ferqen, meḥsub, ad sen-safgen swa ad safgen tisyatin, neɣ ad safgen isyan. Iba, seg wass-a d tasawent ihi, ma yella tufeg-ak tmeṭṭut, siwi-d ad yufeg-ak uqermud. Ma yella yufeg-am urgaz, siwi-d ad yufeg-ak uqermud. Avant que ce soit trop tard, tzemrem ad t-id-naf. Akka tettwalim ihi l'image uyaziḍ-agi, mbeɛd mi d-ssufɣen taplakt-nni belli Aqbu interdit couple, ayaziḍ-agi meskin yufa-d iman-is weḥd-s, yufa-d belli toute la journée ad ixeddem deg chantier meskin, ad icekkeɛ toute la journée, mi d tameddit, il est obligé ad ixdem le rôle tyaziḍt-nni-ines, meḥsub ad d-isup netta ur yessin ara takuzit, teǧǧa-yas-d kra n temlalin tikurftanin, au lieu ad tent-yečč direct, iruḥ yessefrurex-itent meskin. Akka tettwalim daɣen neqqim toujours di Bgayet, meḥsub di le tourisme, akka tettwalim le port n Bgayet, normalement le port yaq la pêche, yaq acu nniḍen, ssiyaḥa, donc le tourisme, avec taḥwaci, et cetera. Mais yeqqaren le port n Bgayet, non, interdit, interdit ad tpiciḍ, interdit ad tḥewṣeḍ, u interdit ad tnajiḍ, u interdit ad tjewǧeḍ déjà di tmurt n Beqbu, u interdit ad txedmeḍ les salles des fêtes, bref. Lukan kan d-markan interdit ad truḥem ar Bgayet, neɣ interdit le tourisme di Bgayet, ad nruḥ s izem-nneɣ, ar tmurt la Tunisie. Ah, ya Rebbi, ṣaḥ. Eh ben, wagi d Saïd Yusef, aytmaten, zik yella d chanteur, yeznuzu les CD, mbeɛd l'industrie n les CD temmut. Ayɣer? Parce que yufa-d le piratage, ttarécupéren ciṭṭaḥ di tmeɣriwin, di les salles des fêtes, neɣ di zzwaǧ, mbeɛd mi d-yeffeɣ upanu-agi interdit, meḥsub la mixité, eh ben, d acu i sen-d-yeggran ihi? Ha? D acu i sen-d-yeggran, yella zik d axeddam s wass, mbeɛd iruḥ ibuca ar l'usine, yuɣal d axeddam s waggur di l'usine, meḥsub win ma teḥkuḍ ur k-yettamen ara. Chagdin Saïd Yusef, franchement, j'adore ce que tu fais, surtout xas tesɛiḍ idrimen keččini, mais je suis sûr belli ur s-d-iminajeḍ ara si lvilla uɣanim. Eh ben, aytmaten, wagi d yiwen n yiddu akkenni yella yettɛici deg udrar, ruḥen-d ɣur-s iɣersiwen bac akken ad sxeṣren nniya, ad s-qqaren keččini tettemcabiḍ ar leɛbad, ayɣer akka tettɛiciḍ deg, acu tmara k-irran? Lukan tṣubbeḍ kan cṭaḥ ar temdint, ar Tizi n Tcirṭ, ad txedmeḍ yiwen n stage, yezmer ad tt-id-tawiḍ d imir. Eh ben, akken i yexdem, iṣubb-d, yarunsini-d ɣef les cours du soir, akken yuɣal yufa axxam-ines d agudu, akka tettwalim, yuɣal akka deg uqerru-s yenna-as d acu i yi-yewwin nekkini ad cerkeɣ axeddim-iw akked bu sin iḍarren, yenna-as seg wass-a d tasawent ihi dagi ara rsuɣ aqiḍun, axir ad cerkeɣ adrar d wuccen, wala tamdint yid-sen. Eh ben, tagi d turṣaḍ mihwayawen, neɣ d ipuciḍen, neɣ d les poubelles, ḥacakum, di tmurt la Norvège, la Suède, asmi slant belli di Lezzayer ikamyunen n la poubelle ttɛeddin 5 fois par jour, nnant-as d acu tmara i ɣ-yerran ad neqqim ssmana daxel upuciḍ ara, ma nfuḥ ara d-iɛeddi ukamyun, et puisque Lezzayer attan à côté, 5 fois par jour, 5 fois par jour, ttamnem ara. Eh ben, tagi d tamdint n Lezzayer, amek i tt-yettwali justement Ǧamal Weld Ɛebbas akked Uzuxzux, effectivement, akka i tella, parce que Ǧamal Weld Ɛebbas, en 1935, 1934 ou 1935, akka tettwalim Lezzayer était élue la capitale la plus propre du monde, meḥsub Lezzayer tamaneɣt d tamdint zeddigen merra di ddunit, mais seg wass-nni ar ass-agi, Lezzayer tuɣal d agudu, nitni tellement ttɛicin deg igenni, ur ttwalin ara Ǧamal Weld Ɛebbas akked gma-tneɣ Zuxzux, dduqset-d, tamurt tuɣal d agudu, mazal tettwalim d ajeǧǧig. Saḥa ya Rebbi, saḥa. Wagi qqaren-as les photovoltaïques neɣ les panneaux solaires, atmaten Lezzayer ur teḥwaǧ ara normalement ar lpitrul, imi grâce à ça nezmer ad nɛic. Keččini neɣ kemmini, ma yufeg-am uqermud, d ayen isehlen, awi-d les photovoltaïques-agi, plaṣi-ten, wagi ma ad ineqqer yiṭij yettproduit trisiti, s trisiti-nni ad tesseḥmuḍ, ad tessirdeḍ, ayen ad d-yeggran tzenzeḍ i lǧiran. Sɛiɣ yiwen umeddakel justement ixdem akkagi, 6 mois plus tard, amek yuɣal, franchement, amek yuɣal, 6 mois plus tard, eh ben, 6 mois plus tard, yuɣal tout simplement, tɛedda-d Sonelgaz ɣur-s, nnan-as a weldi, keččini, d acu n tmara i k-yerran ad teqqimeḍ akka, ad terǧuḍ iṭij bac akken ad ḥmun les photovoltaïques? Nnan-as non, t'as pas besoin de panneau solaire ni de photovoltaïque, keččini, atan upuṭu, ihi, voltaïque, photovoltaïque, 3000 volts meḥsub. Ihi, c'était lfaystut n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, lfaystut n ssmana tayeḍ, ma nedder ur tewwit ara trisiti.